Buenas. Doña Juana, de hecho, sí. Sí, vamos un ratito. Vamos un ratito. A ti cha se ta skuleru Bruno va. Ándale, ta Bruno. Ajá, ta Bruno. Ajá. Ajá, arquitecto. Cheño, anchi to tawe ni, anchi ni ke tatawe ni. Yuku Ninu mayu, Yuku Ninu. Ya payo ña mi San Me San Pedro. Tsakava. Tsakava ndiken ndavi nda'a, kichi ka'a kuño kukumiña. Ndani. Ajá. Cha kuetsa ni. Soni ani nda kua soni. Ajá, ndani. A tsuku tiku ni sa ya. Oh, 64 sa ni. Ndani. Cha tsa ni a viko veka sa lenche a su viko kuni o kua kanu ncha tsio ni. Ajá, ko kumi kuni sa'a na sa ña'a na ñua ña'a. Tsa ke ki kua viko tsi. A tsa na ni? Tsa na. Ajá ni. Sa ye ya ta ki ra ku sa na ña ku ña. Sa ta ve ni ra. Ku ta nda shungo yo to ko so ra vasa ku kanta ni. Ari sa kani vi ni. Sa kani vi. Kuasa ku kanta ni. Nda chani si nani ni so. Atanasio, conocido que Atanasio kanta. Apodo. Oh, ndani. Cha kuetani kuena ndo ikara kui kitsi kuena o. Iin ña'a nche uvi tse'era, inka nani ña'a kuara, inka nani Tinu. Ajá. Tinu, ti sani tan, wera sani tan. A, kusanari, sai to ni kuna'ara, kusan. Ñani kuachi kura. Ajá. Dari situ ni ku tatara. A, ndani. Situ ni ku tatara, Pelu ni nani tatara. Tatara. Ña nani ña Milya ra, ña nani ña Maura. Maura. Ika nda ña mayu. Me mani ña, tiku ña, Yuku Ninu ini. Yuku Ninu. Cha pani ña. Tsakava. Tsakava, Tsakava, chika San Pedro. Chovi tu chika San Pedro. San Pedro. San Pedro. San Pedro. Ika nda mayu. A, ndani. Cha to nara nchi kuiya wani kitsa kuena o. To me ndi pani, mani nchi kuiya wani kitsa kuena o. Yo ni ki vina ya, tono nchika no na, nchika no nda vina. Ajá. Ña tono yo na chi koro ye. Ya ikan yo ni tana, si ña di ta te yo, ya sa kunda ni yo. Ajá, ya ika sana ña ndakani ya ra, sana sa ni kichi ka na yo pa. A tsini nchi kuiya wa. Nchi kuiya ni kuu. Tikua ki vina tikua ta 1952, 53, a ni kitsa na yo. Ni kitsa na yo. Ni kitsa na yo. Ajá. Ta a ni va ni. Sa kunta na luti ña ndakani na cuento, se kunte na yo ta 1953. 53. Ajá. Dari ni kuna'a ni ke wa nani cha ña. Sa na sa ni ku anu nchi ka nda vi na, tono ndandavi na. A, ndandavi na. Ndandavi na ra, ndita chano, ani nducha to ko na, ke to ko na, tono ke yo ni ku cha, ku cha ka na. Na ra ña ke ka to nda ni ku cha ka ra, nda ni ku ña. Cha ña meni kue se ni, se ña ni ka ka na sa ndavi, kue ka ka kuena. Kue ka ye. Kue ka'a nge, tono kue meni ka ko ña ka'a nge, ti ña kue ña ni kua. Che kue seni kue ka'a vi. A, kue ka'a. Kue ka'a vi. Kue ka'a, ya tono, bueno, ni kuntasi ña, ña inka sta kota kue. Sta kota. Norte, India. A, norte so ye vi. Norte, India. A, ni ka yo ye vi ni ka. A, norte, tika no vi. Ándale. Norte ña ye ña Virginia, da ña inka ña Florida. A, ndani sa. Tika no ira. Ta kain ra, sa to ni ke na sa chi na nanduki chi va'a ma ko chi no ri. Ko vida ko chi no. Ajá, ndani so. Na. Ko chi na vida chi no ra, ya chi va ko ra va su yera, yera vida. A, yera so ni na. Ni ka ina ya ta kun ni no vi si ko na ni o ke ya tu no na ko vida. Ndani, sitora ña. Ta savi ni ndakani ni vasu solo to ri ña. Su ñuu kanu kua ni ku ke kua kisi ve'o ta ña. Sa ña, ta 2007 kua ni kisi xina ñuu. Xina ñuu ta ni kisi ka, cha ni ku presidente Leonel Martínez. Sa kua xina ñuu ni kitsi ve'era Santi ra. Ni kitsi ndivi yu sari ña no vanta sika yu, ni kitsi ndivi yu sa ra. Ña sani sika yu escuela ra kue na kua, tincha 2015 kua sa kua nda chiko. 2015, na tikua utsa na kuiya sa na. Sa ña nachiko tuku vatsi hora ña. Ti sa kua kumi kuiya, ni sa kuiya kuan ni kisi ña, kuiya ni si kisi ra. Ta ni si. Ajá, ta sa ra no tsi kui, ti tava ncha chi kuiya kuan kuenta tsio ka viko. Tava. Tava. Tava ko ña. Ajá, da. Ko ni tsio ra ña. Ka tava ncha ni si. Ta tsio ni so ni. So ni. Cha ko kuenta va ko kuena ño'o. Ño kuena kisi mi ka ni. A ni kisi na. Kisi na. Kitsi na, ña. Pero tono kue va'a nuu, kue ti ña, nixika iin, iin kue na kitsi ri, to ye na, ña, va yo ni, nuu ra, iin to ña, nuu na nixika na. Ika tsu no. A, to, isi na to yo kue ta ni ya, ñuu, a, chi kue na ra. Ku ntakuni na kue ni. Ña nte na ra ya ku ña. Nkamu, tono nkamu ka vati ve ni ra, ka vati ku ña ka. Ka vati ra ya. Ña ku nkamu ka yina tono a Santa María nani a. Ika ku nuu nikitsi kue yu. Ika nitsa ve. Ajá, ni. Ika nikaku ni, a, yo nikaku ni. A, ika nikaku ni. Ika nikaku ni. Sa, tono sa va, a, ti yu kua utsi kuia nikitsa yu yo. A, ni ku na, a, nisa kuia inka ni yo mi. A, va 73 inka yu. A, sa ni. Cha ña, ta nitsa ni ra, a mee yo nitsa ni, a tsi a nchi ka ñuu lu nitsa kue ni. Mi yo nikitsa nta kue ni. Mi yo nikitsa nta kue ra ña. Kuma ni kua'nu va'a ñuu yo ta nikitsa kue. Sin yo no ka yo ta nikitsa kue. Cha ña, a tsini ni nchi kuia va nikua'a ñuu yo, chi, a, ta sa ña, xiko to na nikitsa kue ni. Ña, ña. A, ta ku nika na ve ñuu ka ña. Ni ka ta kuia ni ke ta nikua'a ñuu yo. 70. 60. 70. Ajá, 70. 70, 70 ya. Ajá, ña nikua'a ñuu yo. Ra ña vi ya. Nikitsa nta yo ni ra. Ani va yee ni ra vasa uu nika ve yo. A yachi nika ve ni. O, vasa ni a so ni ve nika ve ni a so ni. Ni kua ña. Mi kunta kio enero ra nikitsa ve ra. Vitsi ko ya, nduu yoko ya. Va yo yee ra, va yo yachi yo nika ve ni. Anta, ni yee no ka ko tono, nta sama. Ki ta ve nikitsa ri. Nicha chi ña. Xixi yu ku maa yu chi. Tono na tsa'nu, na tsa'nu ra tono. Ku kuachi ve ti. Sa tsi yu ve ti. Sa chi ni tono ni ya. Ni, ni ko ve'e, ve ni ko nitsa ve ni. Ni ko ta ve ku ra. Nikitsa ve ni ra nika ña. Nika ve yu yo ra ña tono. Na tsa'nu, cha tsa'nu ra. Yo ntsi na ni. A, yo ntsi ve na. Yo ntsi na ra ña ka. Ka mi San Juan ni inka na ra. Ika nitsa ni. Chi tsini na ika. A, nta. Ya, a kue nuu ni ña ñuu ka. Ntsi nuu yu. A, ntsi nuu ni. Nuu yu ni. Ntsi nuu yu. Ka kio mee ña, tono ntsi ra. Ntsi nuu yu tira ni, ta tira sa ntsi nta ko ka ra yee. A, ntaa ni, cha ña, a viko ntsi nuu ve ni, a to ntsi kii nikuu ni. Tono ntsi nikuu ni, mee ni ntsi nuu ve ni. Mee ni ntsi nuu ve ni. A, mee ni ntsi nuu ve ni. Ntsi kii nikuu ni ra nuu yu ri ña. Inka tono mee ra ra nko'so ka nika na. A, cha nko'so ku ra. Cha nko'so ku ra ra. Cha mee ni nixi nani ni? A? Nixi nani, nixi kuu sivi ni? Ña. Sirenia nani. Ajá. Ajá, Sirenia nani. Cha mee ña ntii ini ya, nixi nani ra? Sirenia ya Sánchez Bautista ku. A, sa ku xi ya xi. Ajá. Mee cha ra ña Andre Romiri Vila ku ra. A, ntaa ni xi. Ajá, ra ña. Nko'so ante ve ñani ra. Nani cha ña. Iin ra nani ña Antonio Romiri ra ya, iin ra nani tono Arnulfo ya Romiri tuku, uvi ka ra ni. Cha ni, nixi nikuu va ninee tu ve ni ya, vatsi ve ni so, a tsa saan ka vatsi nchi ka ve na, a tono saan ni kee nchu'a so ve ni vatsi. Tsa saan ka ni, tsa saan ka nikitsa ve na, tsa sava ñuu yo. A, tsa saan ka ni. A, tsa saan ka nikitsa na ni. Ta nikitsa na, xina ñuu yo ra. Yuku mee, to ku yo ina. A, sa ina, ntakani na so ve, ta ntakani na. Yuku mee so tikui ya, so kua'an na, tsa xina kua'an na ra. Ña kua ntuche'e ra nii tono nita. Sachuun na ve'e ñuu, sachuun na ra kua'an nuu na. Tono nuu yuku mee kua yee tinte ña tiri a tinte tintsaa ti yuku tinte. A ti sani, sani a tu nani, ntinte ve a ku tsanku sani tu. Ntinte tsanku a ntinte. Sa so kini, kini yo ante ka yo a ti na ra. A kiti kuain ka re yee mee, ya ka yee na. Tina a ka ya na. Ña tsatu yo an to na a nantuka yo na ni ke ka tsi na yo. A, santa kani na tsatu ni, tsatu ni, tu nuu ve na nitsatsi a yo, tsatu ri. Tu sa tono ña, yo ko vi ra, yee ve su tikuain ve chi ka ve isi ra. Yee mero a ra. Ko na ya, vichi ra nitsa kukini yee. A, tsa ku a ni. Tsa kukini yee ra, ña ta tsa na ra, yo ni na. A, yo ni nixi ra. Yo ni na ni ra, ya vi. Sa ka ni yee, ni sa che ni ra. Ña tu sa sa yo ni ni ka, yo ni. Uni ve ra, nti ka ña. Tamu kee ta uni kuia ña nti mee ra. A, tsa kua uni kuia. Ajá, ni. A, ntaa ni xi ra ña. Nta nti ta a va'a ka, a va'a ka, ta ko kue ya, ta yee, ta ta ku ra. Ntikichi a su kue na ñuu su ntikichi ra. Kuacha mee so ra, kuacha kuva'a ka ra tsi na, ta nti. Tari ya, keta kumi kuia, kua uni kuia, kumi kuia, kua santi ya ni, a, yo viko ni. Ajá, ni. Cha ni ki ti sa ra ña, santi ra. Kuacha mee so kata, cha ta kita. Tava ncha, sí, tava ra, ko kani ango, oye, na ra. Ajá, sí, ¿verdad? Sí, pues ya no hubo nada. No, ¿verdad? El año pasado sí, sí hubo, pero muy poquito, ¿no? O casi nada. No hubo nada. Ah, se ni kuña yo. Cha kue ka'an nta'vi a. A, ntuni. A, ke'i sa sila sa to ra ña. A, sa na kue ke'i ña. A, cha va'a sini. A, ntuni. A, sa ni va'a. Ntuni ya, ya vatsi ña ka. A, sa ka i cha ntakatu chu mi ra ña. Bueno, yo kuni nuu ku na, tono nti nana ra, kachi ra ra, cha tata ra ra. Cha San Pedro ra, cha i se'e ra ra, kue ka ve a. Ña sa'an nta'vi. Ajá, mee so sa sila. Ña kue ka'an na, yee na ra, kue ka'an na. Vasu tu'va na sa'an ko so ara, kue ka'an na tsi se'e na ra, ña ntuvi. Tono mee so sa sila ka tsi na. Ari mee so sanaa tu mee na ra, ya kuachi vi ra sanaa na ra. Nixi nani kua na ve ña. Sa'an savi yo ra. Ña kua na i ra, ña na nixi ra. Va se ka ni a tu'va na o ni, o ni no sa ka ni na. A, va se ka sa ni chi, va ka ña, nuu kee ka sa'an ka, ara va se ka ni ña, iin sa'an o na ka ara tse chi ña. Ana nikuu ka iin sa'an o ni. A, va ni chi. O, va. De ya ni. Savi ta. A, se ni ku ña. A, ta ña, ka'an nta'vi a ni. A, ka'an nta'vi a ni ña. Na tu na. Cha mee cha ra ña cha ño ura to ura. A, ni ña ura. A, sa. A, ntaa ni. A, ntaa. A, ni va ni ña. Ntakani ni vasu soo lu ña. Nchi so vatsi kue ni ra ña. A, vatsi ve xi ra ña. Su sa, ta sa ra nikitsi. Ta 2007 va nikitsi xina ñuu. A, sa va nikitsi xina ñuu ra. Va'a yee, va'a yee, taan ini ve viko ntii ra ña, 2007 va nikitsi xina ñuu ra santi ra. Ti ña 2015 tsan ti ka escuela ra kue na ti ku ki ji. Ara ña 2015 wa ni tsa ki ji, ti kua 2014 kumi kia. Ña, so a tsi o viko ra ni ki ji, kia ni ki ji kua kumi kia ra ña, ta va ña wa kue na ko ka na tsi o kue na ki ji ka. Ajá. Sa ña, ta ini ri va, tsa su sa ye we ta yo we ña. Kue ña sito mayu. Ajá, kua nti tata ña ra ña, yo ye kue cha ra ña. Ika ña, i ña, ni si nani ña, kuachi mi ku ña, i na Teresa. Sisi Sara. Ajá, i ña. Ajá, kuachi me mayu. Ajá, se kua, se ña, ni si nani, ña ni nti tata ña. Ajá. Ika kue na ra ña. Su me tu na Teresa ra ña, ta tu, ta kuenta payu. Ajá, kuachi ta kuenta payu. Ajá. Cha su sa ta ke a si na ni kitsa ve ra ña. Nti ni ve ra ni su sa yo ni su sa ña, tu no chu mi a nga su ra. Ña, nta tu ve si ni na so so kua nta ne tu ve a na ku ta ve a na. Ajá. Nti no ni sisi. Sa ti ni. Tsatsini, tsatsini, chi ana taku, tsini ti kue na ra ni ta tono kue na. Ajá, txí to kue na, me me kuta, ajá. Sa ña, sa ni ña, va'a yee, ñuu lu ni. Yoko ni ta na, va'a yee. Vancho aye ña, ta kuni saber tu iin viko ni ra. Ara, kachi tu ña, kue na, vancho aye ri ña. Ta kuni to, yuku ncho ancho i na ra. Ri si ra. Ajá, ni. Ña, kun, ro chi no, ri chi ka ku ino ra, chi no, ku su kwa. Chi ni ra si. Ika ye sisi me. Ika ye sisi. Sisi me, ña. Ña nani Cornelia ña. Ña sa iki e. Ajá, ña sa iki e. Ajá. Sisi lume, ña, kuni ka kusin de mai. Ika ni. Ta ya sini ku ña kara ni. Ta lume. Ika ni ka kuni, yo ni ka kuni. Ika ni ka kuni. Ika wa senti. Ika wa senti ni. Ika, ta, 27 años ka ni kita en Polonia yo ni. Sa mo vivia. Sa ña, ni si nani, tsa sa ña, tsi kuto yo, kue na ni tsa weni. Tsa sa te na. Tsa sa te na, range, nante. Nge, nante. Wa, nante. Soka, chi no, ka sa, chi, mende, yo, no, tiro, lope. Ajá. Ken sa, ken no. Sa ña, ken sa, si, chi, ken sa, so, si, chi, ken sa, ni, ken sa. Tonse, ingo, ya, kusi, yo. Ajá. Ajá. Ni sa, ingo, ra. Ya, ken sa ra. Ikan ken sa ra. Kuachi sa, chi, sa, ya. Kono mi chi ña kui mi kora. Ke pa cha si, cha ni mara siki mara mi na chi sava ka mi compañero ra ka siki. Cha kue yo ña ka no ñu ra. Ta sa ke. Ke uvi uni ta kue ra i se ra canasta ra sa tutu ra ta. Ajá. Ajá, ri sa ra vi. Che no avión, che no yo te cha kua parque. Ta sa na. Ta sa na. Ta sa na. Ajá. Chi ni weni chi kua to mo. Chi kua ni sa me weni. Ña, ta ka tu ni si kachi na ni na kua na. Ni si tu kachi na. Aña, vichi, aña, domingo sa keta 70 años. Ye va'a solo kachi na. Na ka va nuu sa yu ña. Cha ya. No. Ya keta 55 años, 58, kua sa sa. Ri sa sa, sa ni na ni kitsa, sa ni kitsa ni, si, ro ni ki chin di ma ni di pa ni, cha ni kitsa ni ran, no, no ni ku aki ni ye ni ran si ka ña, di ta kan ro ni. Ajá. Ke yu ra sa sa ka ye. Ajá. Ke yo ra ko, sa ni ña ko ye yo. Ani. Ati yukumen. Ati yukumen. Teto sara me ña stuka anda vini. Ña stuka kuta yanta vini ren. Ani. Ta kue ku Benito. Benito ña. Benito Santiago. Benito. Ajá. Chinto yo na. Ngindo na ra no ye yu chi chi ka ye na. Chi. Chi ya, barrio del Carmen. Chi chi ka so. Chi chi ka nde na ku a, ora ku Rosa ni, Rosa Pedro ni, chi chi ni. Ba, Pedro chi. Pedro albañil ni. Ka, ba, ni. Anda ni. Ko. Wa, tsi ni wa na me ga. Ro na ku na ye kue ña, sa ña, loma yuu, tono ya chi ña, loma ña kachi na ku, loma no chi so na pa na kamisandu ni. Chi chi ka. Chi ka ye, chi ña nani ra sa ka ni. A sa. Ri ñuu, mira, tono ta sa ña, tan sa ta ba ta ira chi no yo ni. Chi no ira. Ani ku na kue nu ani. Ani ku na, ani keta. Ini kita, na kue aja ngono ini. Ni kona. Kisa. Ajá. Asa ini, soga gugin ta kari. Chu yu ra ni kua, ya, ya. Ini no. Ya, wan. Ini ho ke no ni anji da. Ni, ya no ya. Ni, ya no ya. Ni inja no. Ni inja no. No me toma ni. No me toma yo. No. Kachi na, kachi pesa e. Aran da ne, ma da ndo a tutu ni. Wa sanji ti na. Sin da ne, i pa, da ne. Cha me ni si ra chi ña, ni ke chinto kue ta ni. Santa María. Kuan cho kue na do yo ni. Kue na. Yo, ni ko. Kuan na de. Santa María de. Cha kuan na de ni we ra. Sa ku ga na ni. Sa ku na. Sa ku na. Sa ga i su inka tu na, na chin tu yo tan che ra. Xa vatsi kuakuachi na, vatsi kua'a na, vatsi xito na, vatsi tse ni ve'e vatsi ra ni. Aja, ni ve'e vatsi ra ni, ña ni xinani ña. Ntakatu'un tu na, ña ñoo ka vatsi ra ni, ntakani ika vatsi ra ni. Aja. Aja. Ika Chovido vatsi. Aja, Chovido vatsi. Aja, Chovido. Ika vatsi, Santa María ika vatsi. Cha ña ta ni tsa kue ni sara, tu ña ke ta kue ni ni tsa, a nixi ni tsa kue ni? Ta ni tsa kue ni ra mi tu ni vatsi ni, ta tsa i ta, ta te pina i ra vatsi. Aja, aja. Aja. Te, sara yu cha tsa, ya ga. Cha chu mi ni sa tsa ga ni? Oh, 68. 68 nda. Ah, ni tu na se wa ni. Ah, ni tu na a ni. Sa kachi na ndakatu na sa ka na. Sa te ka go ni ni. Aña. Aña, pa, yo kachi na se. Aña, ni man se ni ba so. Ya, kita 70 años kachi na vichi na yo'o. Oye, ay, yo. 70 años, no, 50 años. Ni ka sa vi viko yo ra. Nixi nani mee cha, cha sa ñuu yo cha. Domicilio nani ra. Domicilio. Cha ra ya, chi ku ra cha ñuu ku ra anchi. Ah, cha ñuu ka'nu ku ra. Cha ñuu ka'nu ku ra. Ah, cha ñuu ka'nu. Cha ku cha sa ñuu yo. Cha ku cha ñuu yo. Ya, ya. Di ini o sara, ton di o sa ko ra ku parque sta ko ra. Aja, ni. Cha ni va'a sara vi tu no ndi ka nchua sa ko ra ve ichi tu no. Ncha ncha ve ichi nixi. Ah, ka nchua ra ve ichi ora tu che nchua ncha ncha na ra ni. Ah, che nchua ncha ncha. Oh, sí. Che tu no ka tinta ku ka ichi, tu nde na na ka ichi. Ah, lu ni. Ah, chi nene lu ka vi. Ya ra ndi ka nchua. Sani ka nchua ko ra ña. Tuve ña no. No ko ka escuela secundaria sa. No ka salón ani ni to. Cha va sara ni tu no ke kue ni vi ra tu no che si. An chi ka kue ñuu ra che si. Cuenta mee kue na che na, que che na ku cuenta kue ñuu yo. An che ani. Ko ka sa na ni. Ko ka sa to iti ba. Ko ya sa ni a ko sa. Era che yo ta sa na ra sa ra taxi ra ñu'u taxi ra. Ndika yo ndaste ra, tu mango ndaste ra. Ko katsi na ko kandi ko va'a sara ni. Va'a nchua sara sa ni tu va. Va ndakani ni ra cha ña. Ko je kue ni vio ra tu no si ya ndakani na sa chi cuenta mee kue na kuni na. Kukumi na ra, aja, iti mee na kuni na, na ke va'a. Ya bi ji ña chwe ga ra. Mi che ku a chen ni chen ji ku kon chai ku. Ji ku chen den ba. Vatsi na tatu, vatsi si kue na. A ku ta ta va so lu ña, ndakani ni nchi nda ta ni ñoo ka. Nchi ni kee tata kue ni ka. Nchi ñuu ni? Nchi so? Meso. Ah. Cha mee ni nchi vatsi ni? Ah. Aja, ña kuni ntakani nchi ñuu vatsi ni ta va ña, na ta va va so so. Ah, che ka ra sandavi ka na, nchi kandu na. Ye sa, a mee ni. Ati ka, a kani sa ni. Ah. A su santakani tu iin ñaye yo, ña. Ña yo iin ña. Iin ña nani Verónica Aguilar. Cha tu tata tu ña ra. Chi ña, no chi ka, chika na, ni kee tata ña. Su ña ñoo ka vi. Aja. Cha su santakani ña, tu ni kee tu so kue ni vi a ni tsa na ra ña. Cha ña, nixi nani ña. Cha tu ña, nixi nani ñuu nuu ni kee kue ni, kue chi ni, tata ni. San Luka o Hikran o Oaxaca. Oaxaca vi. Aja, mee ka. A kua kue na ni tsa so tu na ni. A kee kue na ni, ni kee vatsi chi sa so na ni. Dani wa ye ni ta kue ra. De nani, chu ni ta ra tu ta ra ya. Ah. Oh, tu inka ñuu. Inka ñuu. Inka ñuu. Cha nixi kua ni ku ntakani sa, tunu sa, ñuu yo. Ka na ni keta ni, ni keta ni na. Aja. Nixi wa sa ni. Aja ni. Ka sa ra ka ka, ña na ka ra wi ji ra, wa njo ka. Ya ko ne o je wa to. Mee ña ñuu ka'nu wa je. Ah, ñuu ka'nu. Aja, mee ñuu ka'nu. Si o vi to ka na ya, no wa je. De ni kachi ni pa ni. Ah. Ah, tinuma na. Aja. Kuni. Ani ba tse hoi viko. Ito akung se so savi. A, yo. Kuni ra kini se kung ra. Senya. A, tsa ko ni, ye kera ni, ta nu na ta so. Ya, soni. Ah, noviembre, diciembre, estamos en diciembre. Diciembre, enero, febrero, ajá, mayo, junio, julio, Ay, aja ni, yo ko san. Ah, qué bien. Cha mee ni si ra ña, a kue nu ni ñuu kue ni ya. Nuu ni kee tata kue ni a, nu ni kue ni ya. Ko san. Cha kue na a kue kitsi kue na chi so'a. Tong sa kue na yo'o. Aja. Ah, ya sí. Ah, ya sí. Ah, sanda ni. Senya. Va'a nchua je chumi a. Ta ka ka ta chi ta kue yo ko ni. Aja. Va'a suerte ni kitsa ve. Sa su va'a suerte ta ki a ki. Aja, Chavido. Chavido. Cha mee ni nchi chavi ni? Nchi chavi ni kee tata ni? Yo soy Juan. San Pedro. San Pedro ya. Anda. Ajá, ya sigue línea. A ni kuna ni kitsa ni yo, xito? A ni kuna ni kitsa ni yo? 18 años ya estaba así. A ta saan chi ko ñuu yo ta ni kitsa ni a, mee kue ni kuna si na. Mee kue ni kasi. Ko 8 años ya ira, ndi na vera. Ka no te ya na no, no te ka ya na ti no, no, ka te no ne ke va sira. Yo, de ki su ta ya no. Ko, o se ni ka va. Ko ni ka va. Se chi ni ka. Ko a se ran se no ni, su, no. O se su ndi ra, no, ni kitsa me ora. Jin no ka sa ora. Ati sa kini ka ni. Saa ni? 18 años yee ra. Ni kitsa ra mani kuni lo ti lo para ñuu nuu vi yucha. Ah, yucha. Ayi ra, kaka na ra si ba ra, yo ni xita yo ko lo ra, ya ucha ni kitsi ni ka ra saa, ni ki ki ñuu. Aja. Ni ra ni ka ki no compadre. Ni ki ni se ñuu se, ya yucha ora. A kun yo ko lo, ni ka ki ra ñuu ka ra. Ni ka wa che si yucha ra ko ni sa ra. Ka je ko che. O sen ya ra, ya man ni pe a ko me pe a san ya ra ñuu. Pero tia tina, ko ta ko. Ni ka ji na ñuu. Ni sa ta ko ndo ko cha no. Te sa nixi ko nga, te si so ko to nga. Ye ko ta ko ma cha, na nixi ai to. Te sa. Sí. Sa nchi kuiya ni kitsa ni yo? Nchi kuiya ni kitsa ni yo? 1254. 54. Ajá. Ajá. Pues sí. Ya ni que saben de Calendillo. Ahí caen. Ahí caen, que sea que ya son, no, no, no. Ya cuando 54. Por ahí, sí. Saa ora, ni saa kua hectárea ñu'u nduta'vi, bueno. 40, 50. Primero, ñora, 50 hectáreas. 50. Ya segunda, era 40 hectáreas. Cha mee ni ni saa nduta ni? 40. 40. Kue ka ne ñuu kue kuni ra ko ra ñuu nuu ra ndia ra no kue ne. Ko na kuatu ji ra ni kan ra re. Ko se kue kan ra. Nda tu ni kan ra ne ko. Ya nda ne nda ka ka ji ra. Ni sa na ra ni kan ra ne nda ra. Ye ji ne ko ba ji ne ro nda ra ñuu koto ko ra. Nda. Si ko. Ña Rojas si. Nanda yu Laguna si. Nana ña nchi nani ña? Sa nani tu nana tu ña. Lela, a ti Gabriela ni, Lela chi ka na. Aja, kua ña ku ña, ña ku Mu chi ka na, Simón, a ti Simón nani ña, Mu chi ka na. Aja, ta ti se. Aja. Ah, ña kuakuachi ña. Ndi pai. Aja. Cha iin tu ña, ña ka ra tu ña, ta'an tu Mayu. Ña na Teresa. Ta ña kuakuachi mee ña, Mayu ku ña, iin ña. Aja. Kue na ka ku. Frente no, ña nani cha, ña nani Teresa ka. Aja. Frente ka, ñani kuachi. Tata, tata, ñani tata. ¿A saa? Nta, ve nani una tini, solo tini va mee ve cha kitsi va yo no kuana sa chona ni na. A, che vi do. A, che vi do. Va mee kana va ni kitsi nti pa yu chara ke chen je ya yo. Ni kan je yo. ¿A saa? Ni yo che kan va je va cha kan je. Yo cha. De va je de ñuu ve nu ve de. Nje ra nta ka ja ka ña yu nu yo ti ka ne ka vo. Ke sa. Ni siki ta ko ni. A ni siki takua ni ya ti ja nu. No kan to ñuu yo so va ji ya to ñuu to ji na. Aja ni. Ko to ne ko a ve skuela. A, ikan sa'a na ña kuu ña skuela va, secundaria ikan, ñuu ña barrio ñuu to. Ikan je ña ni ko ji na ne ra risto. Aja. Che ne to ma ne ku ne ko. Ji ña ta ma ne ta ko va yu ra. Ikan sa. Nta. A, kuan sa, kuan sa. A ni ña. Ni ña. A nta ni si tori, sanara ni tau sien ña, sio ño ni. Tau sien sio ni. A, su saa takani mee nti pa yu ta chora, ta chora. Ra saa ra takani ra ta yucha ra. Su saa yoko itu a, su ña ntisa chi na chana yu. ¿A saa ni? A, 32. 30. Nti ta manu nti chini ja no. Nti chini ka yu. A saa, ani. Ani kinchi kinchi ra. Vasa kana ni, a, vasa kana. Nta. A ke kuenta ra kusa, nti kuena kan, vena ra, nta chiko tuku kuenta kana. Sí, sí, kanta. Aja, nta. Nta. A, chika ña, nga iji. Sa vasa ni sa ri, ye iin tong tava ni kue. Ke vasa. Bueno, sa na sa ni ka cha nte ño de. Ke ta ve na ve cha ño ka no ve cha ño ka. Che sa skua no to yo va. Ke ta ko na sa ko ngi ta ste ke cha ke se ste ke se va chen tu che va se. Nti ka se ra. Ña jim. A ko en tu ta ni kuni. Sa vasa, tsika tsika ni. Che ña ntisa ve na ño va sa na. Chiko ko. Chadi sa ña va ka ve na, tu va. Chi screen na na, ntisa na ña, ntisa na ña va ke ni. Híjole. A, sa ni si to. Nta. Senta ni. Ta sa ni. Aja. Lino, bueno, chalino, nisna, ni don, milo. Sine, bejan, sa, bejan. Sine, bejan. Tsi ni nti. A, nta ni si sa ni ña. Ni iin nti o sini ve na ño'o, tsa na ra, tsa kana. Ve sa na ve na, nti na tsa na ño'o. A, ti sa nti ve na ni. Sa nti na. A, ko ni so. Ko re. Nta ni sa ta ri ña. Ña ra, ña nta kaa ña vi. Aja. Nta va'a, ni si ta ra. ¿Cha nchi nani ni ki ni? ¿Ni sini kusi vi ni? Antonio Cruz Hernández. O, Antonio Cruz Hernández. Nta. Cha mee ni sito. Cha mee ni sito, nchi kuu ra. Nchi so. Macedonia. Macedonia. A, nta. O, su ni chi a ku tu. A, su ni chi. Inu. A, inu va tu ve. A, nta. ¿A saa? A, nta. Ñani kuachi ra. Nta ra ña. Sa ña. Tata ve sa ni takani vasu so ve tu ri ña. Vasu so sa'a grabar ri ku je ve na nto. Ari, ¿a ni tsika tuku ni? Aja ni. A, chiko ka na chi ña. Yo so kuachi. Aja ni. Kumani ña tiin ta tu na ra. A, kuenta mee ni kua sito. ¿Keta ni sa kuiya, sa ki ña? 3 kuiya. Cha ni sa kuiya ra tsa, tu ña ni, si kuiya van ra tsa i ña. Limu luu. No, 3 kuiya. 3 kuiya. 3 kuiya. 3 años a 4 años. Nta. Ahora sí estoy. Ni sa kua ña, tu mata luu ku ni. Yo tengo kua 100 sava ni. 100 sava. A, 100 sava ni. Tengo kua media hectárea, kua sava hectárea. Sava hectárea. Cha iin ña, yutu luu ra ni sa kua kana. Bueno, iin, bueno, tono ka michuni ra ti kana ta kua sava, sava cubeta luu ni. Sava cubeta. Kua kana ni reja ni. Aja. Depende tono iin yuku luu ra, tava iin ti ra kana nuu uvi yuku ra, ti tu ta iin reja luu. Ya. Oro so kuanta ntuku mee ti na'nu, ti na'nu, ti na'nu. Aja. Ti tono kiti yo ra ncha sino ri. Tono kiti yo ra ncha sino ri. Kiti yo ra cha sino ri. A, kiti ya. Aja, mee jo ti yo kuni vii vichi. Kiti ta ja ra ntakivi mancha ti yo ra kua kuni ya'vi ti yo semana yo'o mee jo ti na'nu. Kiti na'nu. Ta ya ni kiti ve kana tata ta kuni. Ni kiti kana tata ta kuni. Tava na na'i ti tono ta yo hormona tava na na'i ya vi. Iko ati ni ko tu. Kuni ti hormona, kuni ti savi. A, tu ni. Aja, savi kiti ora santi, kiti ora. Kuni ti ña chikuii. Chikuii na. Aja. Sa ita ve ña kuii luu ra mee su ña chikuii. Aja, de fruta. Bueno, yo ora jali tono ta ña yo kori tono tropical ni. Aja. Aja. Tropical ni. Yo tono kua ya'vi ti ra. Bueno, tono iin ti michuni ra, tono na yo ma sino ri 8, 10 kii ni ra, tono kua 15 kii ra sino ri. Kiti yo, kiti kua ti ni. Kiti yo. Kiti kua 15. Kua 15 kii ra sa ku de. Aja, kiti ra kua una ni na un ti ni. Oro, iin, tan nara koo ti. A te koo ña, kutu na te kina. ¿A? Tu limu, a te koo ti. Aja, koo yo tu vichi kuan, vichi kuan, ta ka kina. Vichi kuan, ani van. Kutu koko, se, se. Kutu ka. A, koko, kutu yo. Coco. Coco amarillo. O, sani bani to. Sani bani. Tu yo kora ba, soña ko. Ajá. Bueno. Te ña del campo vi. Ni ña ndi vi. Ni antes, ¿cuál? Ya no, Órale. Kon tu kuanri kon chini, yo ni na ya. Nga tuni keviriña, unki tabi kati. ¿Qué tiene aquí? Dice. No sé, vamos a ir al río, creo. Cocos. Cocos tiene por allá. ¿Ah, sí? Ajá. Ati sani ni, tsiki ni. Ante, ya kuya. Ah, sí, Carrillo. Sí, recoge uno de esos porque está... Muy bien. Hay mucho ahí donde pasamos. Así. A ti chava ra ña, ti ña, chi kuivi lugu ra. Ajá. Aya kua ncha. Anda. Ona vani. Kara nante ta iin tira vaso. Ke ña iin. Iin chalu. Chame ni a kue tsani ña. Nduku ni ti. A ti tina. A ia. Nda. Te anji yutu lu ko to. Oh. Ora yu tsana no ta inyo ani. Ana nu jo asani. Ah, ya, ku ve arriera, ku ve arriera. Ve arriera. Como para hacer una cama de tablas de esas, para acostarse con los pies. Ajá, yo no, para que Señora, ni sa ta kua ku ñuni silo. Soni. A soni. 5 hectáreas. 5 hectáreas. Cacho, cacho lo me dijo, ¿sabes? Pues, ¿sabes? No sé, ya. Te callo, ¿no? Intentalo, no paiga. Taga ra solo randa kuara yo. Iya, uni sa cholo jira. Oh, sani va'a. Saki ba itu sa yo, iya. Che, ña ka ra nchi yutu lu vi. Atu palma vi. Ajá. Palma vi. Ya ta u yo Yuku Chikui. Ajá. Yo Yuku Chikui. Ya ta ya mi tiki kan. Ya, no. Ajá. Ko ye ye. Ko ya mi kitini oni. Ajá, yo Yuku Chikui. Ya ta, ya kan ya, Yuku Chikui. Ajá. Oh, kua chikui nga ti sara ni. Ni si nani ini? Yo Yuku Chikui. Ajá. Nda savi na ngini. Verdad que no se me yo todo aquí. Nda sana si ta tiempo savi na ontori. Tono tsano nda ia. Anda. Nda sani. Savi ncho ana yo ni. Nchi bi tsi in son. Para konto tsi in we si si gara ba so san. Ñu kena iin ya ga. Kachi kena ño cho tu ke ka sana ro cho ti ba su se ña sa ña wa kuna ina. Isa na kanto de. Ndi nang yang ke kucing ba, kandi. Kandi. Ah, kandi dali. Kucing. Orkana nyara nya. Ntayu ko abi. Nya sa so. Inge, mai lo. Antu na nunga cho na ni. Ajá. Nunga cho. Anda, ni tu ya. Ava ña, aso iwa navi. Kandi ni. Me ma ilo ai kangina. Ika kandi. Mai no ba tinda yo yo ko. Ajá. Ika ni kandi chun. Ako sana iki. Ko sana iki ri kavi mi chun ya. Kavi ya. Ka cha cha vi. Ya ini. Ika ni kandi chun. As kanda yo yo ko na chun kandi je. Ani wani. Anchi iti lui. Andi kuai zowi. Anda ni. Está ahí, ahí arriba. Ahí, lo que está en la puntita. Orkan, kan ini. Ahí, ahí arriba. Tuka changu lugi ni. Tuka changu lugi. Ajá, parece como chango. ¿Ah? Anda, ma vini. Ma, abrí a su brazo fuerte, me dice. Corre bien, brazo fuerte. Ahí arriba, hasta arriba. Ahí está. Está jalando, mira. La toca más. Oh, mira, ya se vio. Ya se ve su cara. Sí, porque es que luego el mapache o el tejón se sube. Va a hacer bien, va a hacer bien. Sube el dron y lo baja. Mira, mira. Ahí está, mira. Ahí está, ahí está. Oh, sube el dron. Sube el dron. Y grábalo. Súbelo por aquí. Sí, ajá, sí lo puede grabar. Ahí, ahí sí se mueve. Ahí era, ahí era, ahí era. Madre, sí, es un mapache, señor. Ma, sí. Ma, vini. ¿A dónde aquí? Más sí, llegando y me, ahí cambio. Ani, ani. Oye, ah, pues no se me cabe, me gano una. Ajá, ajá, pues sí. Yo ya le me puedo, ni importa, no, no. Me ha traído un perro. Ta seibi. Ta película atun vasu cha ni ra seibi. Veloro tsiña. Veloro tiko toro ña wa ka ni. A suku ja ña. Mas ya no suku 20, 30 metros. Ka sabi. Nda ni ka guwa ka. Ajá. Híjole, nda. Ya tonde ti gara. Kevi tanka tan tan ta kivi nga tio. Ajá. Ajá. Sari mo tsa tungdi vijin. Yo tio, ajá, tio ni na un tio ringa iyo tolo tio chika. Ra so tan so yo ko sa so ka cha iguana ta ta ba. Ajá. Ajá, ta sa so kan dui ko ni tin je tan je na kan dui so. O sa ni wan. Sa so ta ka yo no ti ki ya to chika kan dui kan dui ya. Ke ta bi no ni ka ji. Ajá. Ka ti ka ro wa da to che wa na. Di si ko lo ka ro wa. Anji wa. Suña, iguana. Ndavi che che ya, ya, sabe ya. Su me Abasolo ra ya. Su san di tong lu ko do di. Ajá. Nduchi, nuni ya wo ichi ya kanto tete ne ba yo del campo. Ha? So ki, in tin che. Mi no ya, a no che no ya, a na ti ku no di cha ya. Ti cha nga vi. Ti vi ti. Ani ga ni. Sa ti na, ni ti ni pe kai ni sa ti na. A sa ti na. Sa ti na. O ro sa no ya. Ba. Ko sa no. A ko cha ni. Yani. Yani zin doi. Ha? Sa nani? A sa ni ri je ini ini ni ko ni. A ka so yo a to ye ya vi la sa. A ga ndi ya. To to ikan ni ni. A ikan ni kandi a. To ikan da koi. Oro saki vi ña. Ndivi ra. Si kun do vi nga tio. Bai ikanda kian. Ajá, ikanda kian. Listo, di, che, va. Ala ye, shora. Sit, va, son, ta, ta, va, no, ni. Tari, ta, che, ta, va, ira. Ajá. Tanta, ye. Vanga. Kanda ka vang ye. Ajá, ika ti nga di di. Ka sa di, ikanda nga, ne ka nga di, ichi, ni ichi, ni ya di. Cha kiti yo na chi kuti? Kiti yo? Coco, coco, coyol. Coco, coyol. Ajá, toro ve, yo wa, ve ñu, sa na ve. A ñu wa kwa si ni ve ve. Ajá, sa na ve ñu. Toro ko ve ñu. Wa ve ve. A tsa tsi na kiti yo. A tika kiti to yo a tsa ndivi kiti yo. Na ba di. A ti tsi ta bo di. Ajá. Ajá, esos son los coyoles. Son los coyoles. A ku ta vi ni ya no. Ti ma ti ya no cha va ni. Na ta va ni. Ka tsa ni. Ka tsa ni. Ya sa ta tsa tsi ve tiki ya. A tsa tsi tiki ya. Tsi tiki ya. Ta ta ki ya ira ya. Di kwa lo ya sa ti ya tonu. Tsi ki ya. Tonu tsi ki tonu. Tsi ki kwa ra vixi tami ho ra. Tsatsi ti. A tsatsi ti. Da tin da ni. Ajá, mira, no. Sí, esa es la semillita. Coyul, ¿no? Ahí. Ujú, coyul. ¿Verdad? Ahí hay más. Y agárrate todo eso y te lo llevas. Sí, ese está sabroso. De hecho, ese, en las ciudades recogen mucho de eso. Los parten y hacen dulce de coyol. Dulce de coyol. Nda ba shi koni. Sa, sa lo se kasi. De hecho, tava vi aceite. Sani, nda ya ba. Aceite de coyol. Sí, sí. Creo que esto ya lo he visto. Sí. En la... ¿La tele? No, en la tele. No, es que dijo, mi mamá compra igual a esto, pero como en aceite, algo así. Ajá, sí, ya sacan aceite de coyol, lo usan para la gente que, mira, la gente que prepara así postres y todo eso, pasteles y cuanta cosa. No quiero. Si quieres, vamos a echar un montón. Allá hay un martillo, allá tengo un martillo, ahorita los partimos, vamos a ver. Echa ahí, no tengo. En tu mochila ahí. ¿Pero qué no es que hay otro diferente de coyol? Uno como circulito así. No sé. Hay otro coyol que es redondo. Ajá, que es redondo. Sí, pero ese es espinudo. Allá también hay una palma de eso. Oh. Ujú. ¿La vas a hacer? Ese. Sí, con un martillo ese de bola, pa, pa, algo. Pero nda kasi che, sani. Casi. Ahorita, ahorita. Entonces. Si quieres, junta unos ahorita. Pero tú no, ya, ni vii yuku ni. Kuaka nandatava. Uy. ¿Ah? Andaba viendo los míos, a ver. Asi tanka tso in, cha'a ntu ño. Maa ni kara nti kitsi. Mi kii na kas kana kali xini yutu ni. Nda. Te hubieras caído. No, mi video iba a salir muy bien. Hasta allá te hubieras dado. ¿A dónde vas tú? ¿Nchi kuti ndi ke? Kutisa, kanchi Pepe nani. Pepe. Pepe. Ajá. Sangua sivi, sengua kuti Pepe nga chi sivi. Xai xanka kuña xili kana ñoo. Ajá. Nchi kini tuin kana ra. Ajá, yini ni xixo xa kuni. Ajá ni. Ande, plaga. Ya, nchi siro. Xani ni. Xana. Nakanra, ninguan na. Nakanra. Saqué ahí, eso. Ahí está el palo que está ahí, mira. Un palo largo nomás para meterle, güey. Una iguana ahí metida. Nda kini xheña. Nda ni iin vexa. Ajá. Ajá, ajá, sí. Sí, pero ese, sí, pues yo creo, más bien yo creo que es iguana porque va sacando los carrones grandes. Como es su tiempo de poner ahorita. Aquí nomás. Aquí nomás. Bueno, dobla para allá. Déjame que da vuelta para allá. No va derecho, pero... Ahí va. Están durmiendo. Aquí está otro igual. Ajá, está bajito. Está bajito. Vamos a hacerle igual, que anda arrastrando. Para poner. Ellos igual hacen, ¿no? Y tenga, güey, esta mujer no tenga ya. Ajá. Ani ang na de. Koña. Sa na koo ndu. Nachi tian ti xin ra ndavi. Ahora yo, tipo igual a las 11, las 12, ¿no? Ajá. Sa kiti ani sa chika vidi. Ajá, vidi. Kiti, ati kiti kuachi lu ni. Ajá. Ni sample humano, pero 3000, 4000. Da. Kiti loro. Ya vidi ni. Ni kuo ni kati kiti ni salu. 3000, 4000. Ati nda ni ri un chua ne na di ni. Ajá, ta era. Niño koko kuan era. Koko ini ña. Va'a ño ta xiko. A vita che lunka ti ya'a, aña tana sa tuka ti ña. A, le. A, le, sa ti ya si ya. Va'a ño a xiko ni. Aña xaxi ve. Xaxi, xaxi vi. Nda chacha vi ña, ye nu ña. Ta vii tuku ni ko di. Ka xaxi. Ya sanchi a ñanga di silu. Sanchi a. Sanchi a. Tachi, tachi a. Mi me ko ko chachi. Ajá. Mi me bo, mi me bo la. Bo la si na. Nga xa lu. Ay, ya ko bo wa ni. Jobo, jobo. Ajá. Ño'o. Ika kantoi jobo lo inra. Su ño vi. A su, ya su. ¿A sa? Anti kueña. Anda. Anchi yu tuana. Anchi tong chi wei. Ajá. Kasi a, ina nuan. Ani giza giza. Ajá. Ajá. Yo, sa di, di. Ajá. Ajá. Oh, híjole. A ni sini kasa bisi a. Ati ko kani nan. A, pa inga zan. Ah, híjole. Ati ni ko siki me yuku. Ndani. Ndixo iin yuchi lu nga so ka iin yuchi lu nga toko va ra nakixi ra. Iin toni tika na yii. Koi. Yii ña, yii tondo ra ña ra. Ati xina ñonga su ko te. Che na ku na so ra ba su so ti ku ta ko. Nda kin ndani. Ini ju ini. Ai, tadi na. Kodi. Ajá. Kuchi ti'o ni yuu rua kuan. Chanchen xandini. Ña ru va'a xio ke vatan ichi tina. Andi. Kini gani. Ani, ani. Comen las pinches ardillas. Duro, ya está duro. No sé, como para vender. Mira. Ah, sí, cierto. Tómale. Tómale. A ver si está dulce. Toma. Toma. Tú ya, no te robes. Tú. Dale, prueba. A ver si está dulce. Si es veneno, no te lo tomes. Sí, es veneno. Está bueno, está dulce. Está chingón. Cabrón. Dame, dame. ¿Quieres? El primero dijo: si es veneno, si es veneno. Aquí un agua de coco y vámonos a la fiesta. Está apagando. Para que te duerma el perezoso otra vez. Un agua de coco con mezcal. A va, chi a chi ta. A, nyo, a, si mi to na ta, si. A, chi ka na, li, chi na, wa chi ta ni. A. Mate a na ni. Sina wa na ta wa ra. Dokar pa na. Vale. Vai. Vente. Toma con sí, acá. Sí, sí. Toma, toma. Toma con sí, acá, jugo. Ah, vale. Kuan ta bun, kuan ta bun. Este es un del campo. Ajá. Ya ve. Pégate más fuerte. Nche o si to nuva ña. Sa na bi tsi o so. Taba ma kaya, di to no kani ni kan. Kani ni kan chi, ajá. Kani nikan chi directo. Chetun kua ka o suara ne, kua ni sa ka kira sa kungui. Itu, casi itu no nyabu plaga ni, no con ni rosa. Nga zan. Bueno, ya está, ya no kua. Ajá. Kua yo ari tsa nani. A, sani ri nda ña nu nda kua ña nu kuya. Ya no va a llegar. Corres para allá y para acá, para que te bajes. Ahorita va a andar como sucio, hermano. Yo sí traía su tanque de gas ahí en el lomo. Ah, pues ahí lo dejé, chango. ¿Quién sabe si no estén acá, más los changos? Oh, ya se surtía, va, para ganar. Aquí vienen los güeyes. ¿A poco sí hay changos? Sí, gritan bien feo. Órale. Gritan como león. Este que viene con nosotros aprendió a hablar. ¿Quién es? Pues uno que está por acá. Sanguri. Ay, yo, chao, si ndoyo. No se ha oído, pero todos los días gritan los güeyes. Órale. Si quiere agua, aquí en la metida, ahí se mira donde cagan, todo, ahí su mierda. Sí, de hecho, mi mamá tenía un chingo de caballos, pero quién sabe qué les hizo, los vendió. A lo mejor los vendió. Sí. Ya apenas compré un burro, ya anda un burro. Ahí andan dos, mira. Esos sí son salvajes. Es que aquí está este güey, su hábitat natural. ¿Cuántas? Sí, son sin audio, ¿verdad? Aquí hay un chingo de armadillo, nomás está yendo el perro y de volada los agarra. Órale. Nosotros agarramos dos aquí, dos, dos. Nomás que necesitas el perro bueno para que... ¡Eh! Que si no quiere sombrero. Ah, así, así mero, no. Hombre, el terreno que vendió mi hermano está bien buenote, puro arroyo, todo eso hasta allá. ¿A quién se lo vendió? A un ahijado de mi mamá. Órale. ¿Y por qué no se lo recogieron ustedes? Pues mi hermano, pues que no, sí tienen un chingo de lana los güeyes, pero no quieren. Aquí tienen chingo de vacas, nomás que ya las sacaron. Es que renta todo eso, renta. Acá te la mantienes en el otro lado, ¿sí? ¿Cómo? ¿Te la mantienes en el otro lado? Ajá, como voy de contratado. Ah, ahora. Ya saca el kilo, saca la mesa. No, voy allá, luego regreso. Ahora. Apenas regresé hace como 20 días. ¿Cuánto dura? ¿6 meses? ¿Cuánto es el contrato? Como 9 meses. ¿9? Ajá. No, acá trae la pura feria, ¿no? Allá. Ah, pues ahí, aunque sea un poquito, pues. Por costales. Ahí, aunque sea un poquito, pero sí. Agarra uno ahí. Está bien, está bien, porque está más cabrón aquí ya. Sí, está acá casi. Pues saca uno, pero pues nomás para comer, pues. Sí. Ahí está una víbora, ¿ya la vieron? ¿Ya está? Abusado porque te brincan en la cabeza, ¿eh? Sí, son bien bravas las pinches víboras de aquí. ¿Ah, sí? Sí, sí, son malas. Se cuelgan el trabajo, hombre. ¿Y sí hay por acá? 3, 4 metros, 5. Y acá está limpio porque ya no tiene nada. No, cuando no meten vacas, güey, aquí se cierra, ¡fum! Está todo oscuro, güey. Y se da cuenta que no has visto El libro de la selva, la película, así se mira, güey. Pinche peototote. Mira, ahorita vamos a ver para acá, mira. Aquí. Ese terreno es de mi tía Teresa, güey. Órale. ¿Y eso que tienen ahí, es abeja o qué es? Órale. ¿Y esas se comen? Sí, son como las gallinas. Órale. Allá se van, ya se metieron a madre. Allá van, mira. Oh, sí, sí, ya. ¿Ya las viste? Oh, están grandísimos. Sí, son como gallinas. Son chachalacas de monte. Están grandísimos. Aquí está bueno para venir en la noche a grabar la víbora, güey. ¿Sí salen en la noche? Sí, la madre. Animales de todo tipo salen aquí en la noche. Mira, estos son bejucos, esos chiquititos, güey. Así como estos, mira, y se hacen grandotes. Órale. Nada más tienen como 20, 30 años. Parecen de esos que salen en la tele. Sí, pues te digo, antes estaba más feo, güey, así, ¿no? Mira, voy a echarle para arriba. Aquí andaba un pinche jaguar, quién sabe qué chingón era lo que andaba, güey. Se comía los becerros, güey. ¿Ya tiene tiempo o apenas? Apenas, aquí anda, güey. A ver si nos lo topamos ahorita. Debe haber un chingo de animales así, güey. En la noche cuando salen más, güey. Sí, güey. No, ahorita porque viene uno en bola, no hay que, güey, cuando viene solo, güey, nomás te vienes pegando los pies, güey, no te son... No, no, no. A ver si no hay un mapache por ahí. ¿Eh? Sí, creo que hay un chingo de mapaches para acá. Sí, ya. Mira, aquí está, hermano, fácil, entonces, hermano, fácil. Ya, estos son bejucos, güey, esos delgaditos, mira cuántos años tendrán esos, güey. Hay bastante. No agarramos con el niño. No, casi no. Sigue moviendo, ¿no? La boca, está haciendo daño. Mira, están los monos, güey, mira. Oh, ahí están, ¿no? ¿Ya lo viste? Sí. Están bonitos, mira. Mira. Igualito como el que viene con nosotros. Sí, hay un chingo de monos, güey. Mira, acá está, esa es hembra, mira. Pero ahí está el macho, el macho grita bien feo, güey. Acá está, mira. Allá arriba está. ¿Dónde estará el macho? Ah, pues es macho, güey. Este es el macho. Sí. No me vaya a miar. Está bonito. ¿Está miando o qué? Abusado que avientan mierda esos güeyes cuando se enojan. ¿Ah, sí? Cagan en la mano y te avientan mierda los güeyes. Mira, fíjate, ya le viste los huevos. Macho ese. ¿Estos cómo se llaman? Pues esos son monos, pero son de como otra raza, porque hay gorilas, esos grandototes también. ¿También hay esos? Sí, aquí sí hay. Es que lo de mi tía es donde hay poquito más vegetación y es donde se viene. Porque ya otra gente ya cortó todos los árboles y todo, y aquí es donde hay. De hecho andan bastante, esos andan como unos 30, 40, 50. ¿Dónde fue el güey? Ahí está, ahí está. Ahí está, está allá. Tenían hasta un vecino, eso. Eso, güey. Cada quien andan por manada. ¿Y a esos no los cazan? No. Dice mi mamá que andan unos changuitos así chiquititos también. Bueno, sí, agarrarlo, ¿no? Sí. No sabe ese güey. Está chimpando mi fiña. ¿Qué es? No, es que fuimos ahí en el otro rancho. Ajá. Acá está chido en la noche, pero en la noche lo que tiene que decir es víboras. Más peligroso, ¿no? Aquí va a haber un chingo de, déjame ver, ¿cómo es? ¿Cuál? Mapaches y tejones y todo eso. Que estuviera mero arriba los de ellos. Una vez vinimos yo y mi papá, que aquí sembraba maíz, güey, matamos así como seis, siete, ¿no? ¿Mapache? Sí, con el rifle. Sí, hasta en la pura punta hacen el nido los güeyes. Abre la caja. A ver, ok. No, es un tiempo que hay un chingo de víboras. Y pura de esas bravas, esas grandotas. ¿Y ahora ya no? ¿Eh? ¿Ahora ya no? Sí hay, ya apenas empieza el calor. Apenas empieza el calor. Chonda ka inji jiga tura. Todavía queda lejos, ¿no? Y este, como le dio a mi abuelita y luego a mi tía, güey. Ajá. Le dio como 20 hectáreas. El pilín, dices, ¿o cómo? El pilín grande. En la mañana y en la tarde cuando gritan, es donde sabe uno cuando están. Yo creo que sí, es un bejuco de esos chiquititos, de 4 años tiene el güey ya. Esos son los que usa el Tarzán. Sí. ¿Se calentó también? Sí. Porque está alta la temperatura acá, ¿no? Te hubieras caído boca abajo, ¿no? Igual ya te voy a volver a hacer viral otra vez. Espantando de aquí. Oiga, lo sacamos. ¿Eso es lo que nació? Lo que necesitamos. Pasa, pasa, que se pase otro, no, otro chavo para que me ayude, ¿sí? Déjale, saco las manos primero. Tiramos al otro de la otra. Los deja para allá. Sí, pasen para acá. No, para que ganen para allá, porque para acá está bien encerrado. Con razón se oía la vaca desde que llegamos, se oía la vaca. Ya tiene desde ayer, güey. ¿Así cuántos días se queda y se muere? Duran dos, como ahorita ya debe estar entumido el güey. Pero... Mira, mete la mano en este hoyo. No. No. Te vas a alambrar, güey. Te hubieras pasado por ahí. Qué verga, sí. Se va a caer con su... Sáltate ahí, güey, ya. Dale, Max. Sócate, sócate. ¿Entonces te paso yo y te abro? ¿O no se puede hacer más grande? No, creo que no. ¿Por el medio no puedes pasar? Creo que sí, pero... A lo mejor lo agarran para vender, ¿no? ¿Ellos compran? Sí. ¿Como cuánto cuesta una de esas? Pero hay lugares donde los compran bien caro. Pero es que ya está prohibido, porque antes la gente agarraba para venderlos al circo. La gente, pero andan ahí, no, ya les dicen más. Aquí está otro en la vaca. Ah, está tirado. Está tirado. Está tirado allá atrás de la vaca. Ah, el blanquito. ¿Cuál? ¿Ese? No, el otro allá está donde está la vaca, está tirado allá otro. Se mojaron las patas, ¿no? Yo creo que tenía desde ayer. No. No, no, no me caí. Está bien bonito por acá. Sí, pues, te digo que dicen que viven en la selva. Por eso nadie anda con casa. Ah, sí está bonito. Porque creo que no salgo de acá. Pues sí, andas a gusto acá. ¿Eh? Andas a gusto, sin calor ni nada. Sin calor. Nomás que se estrese rápido. Sí. Aquí está la casa de mi tío. Bueno, ahí va a ser casa de mi primo. Seis años. Sí, de cuál, ¿quién sabe? Allá es donde hay cinco y la. Sí, aquí está. ¿Hay más allá? No, allá en la punta. Con un palo nomás le pega uno y cae. Esto yo digo no. Yo chica ni sa ni kwa. Chica ni sa ni kwa ya. Sí, ya dice que no están buenos, por eso. Una bolsa, Ari. Ahí hay una bolsa, tú, Pili. Ah, ahí va. No, yo pensé que iba a llevar la bolsita. Pero búscale un bueno, porque uno no sirve. Una cartera está buena, una cartera, no. Hay más bolsa. ¿No hay bolsa? Y este árbol crece más, me imagino, ¿no? ¿Qué? Sí, nomás que le cortamos cada rato, como aquí el Pedro llega hasta arriba, nomás que quedó como echarle la rama. Porque con el aire se cae. Ajá. Sí, es otro que se lanza. Te stakandi, stakandi ni sa ni sa ra, sa ikan stakandi juan ni. Stakandi we ni sa ni. Ni sa ni kwa ni ko. Ati tsana ra ti me so ta ve lu nya, sini so anzi kumina ni. Ah, bueno, ya, ajá, ajá, sí que ahí. A, yokon chu ani. Yokon chu i. Nda tava so nu chani sa. A, ni ña, lin chu a chon ta wei ju tu lo yo ña, tama lin tu ani. Aha, ni na nung chu a la. Na nung chu a, na chani. Na nung chu a la. Aha, ani ba ani si. Ani ña. Na da tava ba su sa lu mi se we na ri ya nu ña. Kunina, kunina, ni sika ndi ya ra ña. Aha, ni sika ra sa ndi ra ni. Kuenta tava ndu ra. Ni ana ta ka nu nu na ra ba sa ña. Bueno. Ah, bueno. Ajá.